হাবিরে হমা গিরিগিথানি, মি কবিতা সিংহ, আসাম কাছাড় জেলার শিলচর সিঙ্গারিত্ত আজিকার এ ভিডিওগো। গিরিগিথানি, আশা করুরি আজিকার এ মোর ভিডিওগো হাবিয়ে হবা পেইতারাই, নুংসি পেইতারাই। কারণ যেগই সমাজ বানা পেয়া থারাই বা আমার সমাজর কৃষ্টি সংস্কৃতিরে যেগই আকারিয়া ধরিয়া থনা মনেয়া, নিশ্চয় ওগই আজিকার এ ভিডিওগো অকরাত্ত খামকরা পেয়া হুনিয়া জিতারাইয়া আশা থৌরি। ওহান যদি না তে সমাজদ্রোহীগো নিংকরতাম। কিয়া বুলে গিরিগিথানি? ঐদ্য যে ফেসবুকে আমি পেইলাম যেহান বাপক মালক স্বয়ং থাইয়া আমার সামাজিক মতে যে লুহংহান দিয়াসি বেজাতিরাং, ওহানর গজে আজিকার এ আলোচনা সমালোচনা। আজিকার এ মিটিংর আসরে মিউ উপস্থিত আছিলু, মানে মিউ ইউ আছিলুগা। আনতে কুম্পেই কুম্পেই যে আমার লয়ার লয়ার গিরিগিথানি, যেতা ইয়ামপারা সমাজ নিংপা, আগেও আসি, এবাকাও আসি, পরবর্তীও থাইয়া জিতাইগা, যেতাই যেতাই সমাজহানরে ইয়াম বানা পাসি, ও গিরিগিথানিতা আজিকার এ আসরে ইউ বসি। হাবিয়ে যার যারি মতামত কিসারে দিলা, ওহান হুনতাঙাই খানি থাইয়া। হানতে গিরিগিথানি, এহানর সূত্রপাতগো কুম্পেত্ত আহেসে, ওহানোতাও হাবি আমি হারপানি পাতাঙাই, কিন্তু যেগই যেতা করলেও নাই তো, আমি যদি সমাজর সামাজিক জীবাত অয়া থাইয়ার, তাইলে আমি আমার সমাজ ব্যবস্থা ওহানরে ইয়ামপারা এসারে আকারিয়া কলকরিয়া থানা এহান আমার ধর্মহান অনা থক। ওহান থকইয়া আজিকার এ ভিডিওগো শেয়ারহান। আশা করুরি গিরিগিথানি, এ ভিডিওগো আমার যেতা যেতা গার্জিয়ান মহল আসো, এতাই বিশেষ করে নিজর জিয়া জিপুতুতা, মানে, এ ক্ষেত্রহানাত কনসাসকা, ওরুহান মনে করিয়া আজিকার এ ভিডিওগো। আজিকার এ মিটিংর আসরে যেতা যেতা যোগ দেসিলা, হাবি আমার বিজ্ঞ মানু, আমার সমাজরকা যেতা ইয়ামপারা হবাহান নিংকরতারা, ইয়ামপারা সমাজ সানা মাতা জাগ্রতকা, চেতনাকা, এরে এসারে মানুতাই আজিকার এই মিটিংর আসরে ইউ বসিলা। তানুর মতামত, অভিভাবক হিসাবে তানুর কিসাদে মতামত বা আমার পরবর্তী ইয়ং জেনারেশন আইতাই তানুর ভবিষ্যৎ কিসাদে অনা, এরেহানর গজে আজিকার যার যারি হবা হবা বক্তব্য থসি, হবা হবা, মানে, দামি দামি কথা, যেতা এ ভিডিও না চেইলে হুনানি নারতাঙাই, ওহান থকইয়া। আশা করুরি তি যেগো গিথানক বা গিরকগো এ ভিডিও চাউরি, চার, বাধ্যতামূলক নিজর কুটুম কাছা এতারাঙও শেয়ার করে দিও। ওহান ইলে কিহান অইতই, হয়তো অনেকগই হার না পাসি, হাবিগই কোনো দোয়ামুলক করিয়ারি অনেকগই হার না পাসি বা হার পাসি, হানতে কিন্তু এ ভিডিওগো আমার সমগ্র জাত এহানকা, আমার বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী জাত এহানকা, ইয়ামপারা দরকারি ভিডিওগো। হারপানি থক, আমি কোন সমাজে জরম, আমার সমাজ ব্যবস্থাহান কিসারে, আমার বিশেষ করে আমার লুহং, বিয়া শাদী, আমারতা কিসাদে কারাঙ অনা থক, আমি গোত্ররাং জানা থক, না আমি বেজাতিরাং ঘর পাতানি থক, স্বজাতি, বেজাতি কারে মাততারা, স্বজাতির মাঝে গোত্রগৌ, ওগৌ বেজাতগর সমান, ওগতৌ থুঙইলে আমারতা ওগরে জাতে না তুলিয়া, ওগো আমার জাতর হাবি দৌর কর্মকাশা, কৃষ্টি সাংস্কৃতিক হাবিত্ত, আমার কালচারেত্ত ওগো বয়কট অইতই। আনতে সমাজচ্যুত করিয়া বেলতাই। ওহানরে যদি তি যদি সমাজর জীবাগো সমাজ বানা পেয়া থার, তাইলে নিঙলগো বা মুনিগো একখানতে নিংকরিও, যাতে বিয়া শাদী ক্ষেত্রহানাত আখরুম সমাজহানরে ফিরিয়া চেইয়ো গিরিগিথানি, একখান হেইসাহান। কিয়া বুলে মি মনেইলু, মি থুঙইলুগা, মোর বাপক খালেও করক, বিলেও পরক, ওহান না করিও, ইমা বাবারে পুরা মারিয়া জিতারাইগা হা। এবাকা যে গিরকগই জিলকরে লুহং দেসে, তা হেতে মেতগো নাগই, হব্বা ফ্যামিলির ঔসারে শিক্ষিত মানু আগো, কিন্তু ঔ শিক্ষিতগই করলগা তা কিতা, পুরা মানে অশিক্ষিত আগর কামহান করেসে, কিন্তু অশিক্ষিতগই কিন্তু সমাজ ডরপার, ওই অশিক্ষিতগই এসারে কাম নাও করে, কিন্তু শিক্ষিত আগই কিন্তু রূপা পয়সার ইয়ত থার হানতে তারতা মানে টাকা থাকলে বাঘের চোখেও মিলে বুলতারা ইয়ারিহান আসে, ওহানাত পড়িয়া হয়তো জিলকর বানাই তা আজি এহান অসে। কিন্তু জিলকর বানা ওহান খানিপারা মুহূর্তহানো তা অন্ধ ইয়া সমাজহান পাহুরেছে। ঔরুহানর গজে আজিকার এ আহাসি পুলদেসি গিরিগিথানি যার যারি বক্তব্য হুনে দি গিরিগিথানি। আর তাতে মিউ সভাহানাত ইউ বসিলু, যার যারি মতামত দিলা। মিউর মতামতহান কিহান, এবাকার প্রজন্ম উঠিয়া আহিতারা এতাই এহান হুনলা। কিন্তু এহানরে ইতিহাস সাক্ষীহান তানুর ব্রেইনে হমিয়াও হদিল কালচার হইল। অনেকগো এবাকাও ভিতরেদে যোগাযোগ আছি। হয়তো এতাই হুনিয়া ডরপানি। আমারতা মানে এসারে অমুকগর ঘটনা ওহানাত কিন্তু আমারতা ইয়ামপারা এলার্ট আসিলা, সমাজে এসারে বৈশাল দেও আসিলা। সমাজর এমন এমন মানু আসিলা যেতা জির মেইরিক পারাতা, জির মেইরিক পারাতা যেতা আসিলা, এতাই সমাজহানতে হিলা দেসিলা, এসারে আখান্তে অনা থকর আজিকার এ দিনে। হান্তে এসারে আগেও অনেক ইয়ে ইয়া গেছেগা, ওতা খানি হয়তো পাপে তা খানি, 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 খানি হয়তো এতা সেনাপুলগর খৌনাগো থেঙইলা হান্তে মানু এহানাত জাপিয়া পড়লা তা গিরিগিথানি। হান্তে এহানোর সেনাফুলগো পাহিল, পাহিল বাকি আরাকো, আরাক সেনাফুল, আরাকো কতগর আমারতা হয়তো দরকার পড়তে। ওহান না না, এক সেনাফুলে আমারতা মুবাদ দানি। এহানাত আজিকার এ সমাজ সালসি, নালসি, আর সলেসি। মানে হয়তো কুশপুতুল হংকরিয়া তানুরে সমাজর মুঙে এসারেও মানে প্রায়শ্চিত্ত আহান করুয়াইতাই খুব সম্ভব আহান মোর বক্তব্যহান আসিলহান। তে গিরি গিথানি মোর বক্তব্যহান হুনতাঙাই, কিন্তু 3 মিনিটর সময় দিলা হাতে মি 1 মিনিটে যতহান মোর মনহানে, আবেগহানে, বিবেকহানে যেহান মাতলো, ওহানে মি মোর কথা শেয়ার করলু। বাকি হুনেদিক আমার ধৌ গিরি গিথানি যেতা পুলো দেসিলা, যেতা সমাজ নিংপা কুন অঞ্চলে আমার বিদেশ বাড়িত আহেসিলা, তানুর বক্তব্যহানি হুনেদিক গিরি গিথানি। অকরাত্ত খামকরা পেয়া থানার হেইসা জানাউরি। নমস্কার। তারাই হাতে আমার যেতা সামাজিক বিধিবিধান আছে, ওহানাত আমি ইয়াতে আর কথা লাগে গিরি গিথানি। এবাকা মি আমার বহু যুগ ধরে আমার ইয়ে আছে আমার অ্যাডভোকেট প্রদীপ সিংহ গিরকরে, বরাক পাড়া আছে, আপনি প্রতিনিধি দাস করে কইলে আপনি বলে, আপনি নিজে তোমার আগে রাখিয়া বাবু তুমি, তোমার কাম আছে, বুঝছো? কোন তো বলবা? আজি এই সমাজে হাবি করে পারবা, কোন তো বলবা? হাবি করে রাখো। ওবা, আমি কয়ে পারি, যারা আগে ভাবা, ওরা তো আমি কত লোক, প্রতিরোধ করে পারে। যারা যে কোনো না, ওরা হাবি আসে না, ওরা প্রতিরোধ করে পারে না, ওরা করে না, ওরা কাউকে প্রতিরোধ করে। আমার সমাজে হাবি প্রতিপদ করে যায়, শিক্ষিত হয়। যত ঘটনা ঘটে না, আমি শিক্ষিত না ঘটনা। আমি চিন্তা করি ইতিহাসে যত কিছু আছে, পাতা ছিল। হাবি যত ঘটনা ঘটে, সেটা আমি শিক্ষিত না ঘটনা। আর সমস্যা করে আমি সেটা, আমার কাম করবো, লিখো কাম করে আমি আজকাল। আর ওই যে ছেলে আমি আর, এবং তুই কথা। আজি এসাদে ঘটনা যা ঘটে, মর্মান্তিক, এটারে আজি আমি বিরোধিতা। যা সামাজিক জ্ঞান নিয়ন্ত্রিত, চতুর্থ যা হয়, ভক্ত জ্ঞান নিয়ে চলি। লগে লগে, এতে থাকতে আগে কত হইব, কত কিছু না। দ্বিতীয় দেখছে তো, বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরিগো নাগো। যেটা বল, যেগো বিয়া করো, ওগো বেড়াই। বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরিগো না, যেগো বিয়া করো, ওগো বেড়াই। যেটা আমি পুইয়া মানে পুইয়া পুইয়া, এটাও আমার সমাজে লাগে, যেটা চলেছে। এবারে আমি কমসে কম আজিকাল এই জোহার কমে শেষ আর যাক, সেটা সাধু ঠাকুর মন্দিরে এসাদে ঘটনা ঘটিয়া গেল, আমি কিন্তু তোমার বলতাম না। বুঝলে তুই এই হাতিকে গেল, তো কাকু ভাই শোনা গেল, তোমার বলবো, বাড়ি সুখামি না। এটা হাতি টাকা পেয়ে আছে, কিন্তু ওটা টাকা আজিকাল এই মিটিংয়ে তো বেশি টাকা টাকা তো। যে কোনো কিছু আমি তুই ও সারা, যেটাও বিয়া করলা, ওটা আমি বেজাতি, যে বেজাতি না আমি বেজাতি আমি কোনো কনসেশন না। আর একটা আমি তাই, আমারতা খালি নিয়ম শৃঙ্খলা আনানি। কোন জাগরণী করে, আমি হাবি করে তাই, মোর উপকার, মোর ডাক্তার ডাকবো, এহা করে। এহা করে আমি ডাক্তার করে টিকা পাতা নাই। আজি কি করে, তোর জন্য আমি তুমি মোর পরিবার সব সময় একটা বড় তুমি দিয়ে তাতে লোক না হয়, আমি যে সব কিছু পাস। এবার আমি মোর সব কিছু যদি মোর সমাজত যদি যোগী না হয়, মোর সব কিছু না, মোর সব না হয়। মোর ওই জায়গা ঠিক আছে ভাই। যে ওই সমাজর, মোর সব না। মোর সব কোনো দিন মোর যোগী না হয়। ওই লাগা তাহা এহা। দুই নম্বরে যায়, এটা হাবি আহি এটা হাবি কর্ম। কর্ম সারে করবো। ভালো কর, ভালো কর, কর্ম সারে যে নামটা। ওরা তা, দুটা সৌরে বুঝতে পারে না। হাবি কর্ম, কর্ম লাগে। সব সময়। আজও যদি আপনি যদি ক্ষমা দিয়ে কর্ম, অসৎ কিছু না হবে। এই ভোরে হাত দিয়ে দিব। মোর কি লাগে, মোর সৌরে দেহা তুমি হাত দিয়ে। কোন বিষয়ে আলোচনা আমার স্পেসিফিক আর ক্লিয়ার করে দেবে। কারণ গণিত টাইপ অপেক্ষা না করে। আগে এজেন্ডা, এজেন্ডা ওর মধ্যে না 1-2 মিনিট মাতানি। অন্য ইয়ারি ওর জটিকে পারে বা ইয়ারি আর বন্ধ আপনি। এবং আঠের বলবো যে বহুত দিন এটা সিদ্ধ পুরুষ আধিকারিক। হ্যাঁ। ভগবানে সাইব বুলিয়া মাতলে, এ ভগবানে করে ভগবানে তোর ভগবান বুলিয়া আছে। তারা ওয়ালমি বলে বৈষ্ণব মণ্ডলী এটা দিয়ে সিদ্ধ পুরুষ বুলিয়া মাধবী যা বলি করে। আজি এপের মাজে কোটি ধন্যবাদ। যেতা যেতা কারু করতে, কারুকার্য করেছে, তাতে নূতন প্রেরণায় আজি যে সমাজে আমি এপের মাজে বহেছি, তার পরে, তার পরে বিশ বেলানের সময়হান রাখিয়া এপের মাজে যে আয়া বসি না। ঔ গিরিগিথানি তারে সমাজে যেতা কারুকার্য করতারা তারা বুলা হবো। ই মাতানি বুলা হতে হা। এহান বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরী সমাজ। আমার এপের মধ্যে এরে পাকা ধান করালে অমুক ধারালো, অমুক নিয়মলো, অমুক আইনলো, অমুক গ্রন্থলো না কিতাউ না জানি আমি। আগেকার প্রথমে বিষ্ণুপ্রিয়া সমাজ কিসাদে চলিয়া গেল না, ঔসাদে আমি মরিয়া। আজি এগই তো ভিতরে বইতে, এগত্তে খাই গই করে, উদাহরণ জানা না। মি বিষ্ণুপ্রিয়া মণিপুরীগো, হবো দে, তুই নেই গো। এগত্তে বিহারিগো। ঔগত্তে ইয়া করে। এতা বিবেচনা, প্রত্যেক কথার মাজে ক্ষীর থাইলে হবে। সমাজ মধ্যে সমাজে আনন্দ। দূরে তা, কি পুরবো ইয়া। সমাজে অনেক করে শেষ করে দেবে, করে দেবে না। পার দিন পথ নেই। জগৎ প্রভু আমাকে পাড়ায় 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 দাবাই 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 দাবাই। বাঙালো রামও দাবাই দাবাই। কোনো ইয়ে নেই, শৃঙ্খলা নেই। এই আজিকার সভার এমন সিদ্ধান্ত দেনার কাম। দায়ের করলে অনুরোধ করুন। হ্যাঁ। সমাধান চেষ্টা তো করে উঠাতে চলানো। আইন প্রণয়ন, সংস্কৃত, অমুক, অমুক। এবাকা নিকালের সময় আগে তো ছবি আছে। আমি আগে তো সমাধান করে আসি গো, এবাকা নিকালের দরকার নেই। পাগল দেখি তার কথা। আজি এরে পেটুরি, কইলা কথা তুলতে পেটুরি আলু তুললো। তুললো তা, খাইবর কথা ঔহান খাইব। কথা ঔহান তুললো। সামাজিক প্রচলনের সাথে সাথে ও হই উঠে। ঔ হাতে না তুলানি, হাতে তুলানি। নেই, আরে হাতে, বারো। যেতা যেতা জিনিস জানি, নিঙল সব অন্যতার, অন্য জাতর মধ্যে আপনার যে চারাগা, অন্য জাতে, যেতা নিঙল সব জাতে যে চারাগা, ঔতার বাপক লোকেই তাই, কোলার কাছে গিয়ে মুখ লই করো। কানু, কানু, নাইলে বৃন্দাবনের যে নবদ্বীপে দেখি আমি সন্ন্যাস নেওয়া। আর উপায় নেই সমাজে থানা। নাইলে পাকে গিয়ে আমার কাছে। ঔতাই আর জানা তোমার না। যেসাদে আগরতলার মাজে বামুনরে কি দিয়া আনা, সত্তা বামুন। ইয়া করে তোরা নিয়ে আন। ক্ষতি হবে। আর সাথে সাথে এপে কথা মাতে, মিতে, মুলু আনি মাতুরি আসে। ভিতরে যে কথা কইয়া, এতে কোজি মামলা তারে ভিতরে তুমি মামলা। এবাকা এতে তুই এ কথা হে। বুঝবো তুমি আনতে দিন আমাকে মারলো। জেঠাবা, ডিক্লারেশন দে, অন্য কথা নেই। ও জেঠাবা, ডিক্লারেশন দে। উমেশ, চিত্তামি। এবার কি হ্যাঁ করে আমি আমার ডিক্লেয়ার দে। ধ্যান করেন তো না সমাজে। সামাজিক ব্যবস্থা, সামাজিক সাংস্কৃতিক ব্যবস্থা,